Peue rekomendasi droe, droe neuba hana lagu. Rekomendasi presiden. Rekomendasi presiden akan mengeluarkan rekomendasi, akan tajôk salah sidroe dukungan dengan utama dulu. Oke, boleh. Hanya segala meunyoe mupake dua ni kan. Mungkin kan dah lagi lah, aku buat peugah ragu keu Dek Pat. Ira aku ureueng PD perasaan tersinggung. Bukannya iklan dari lôn, lucu, iklan dari lôn, lucu. Bele, bele, tu saya pun belum selesai dengan berapa saya. Ira beda tu bulan pura ile. Kalau nong iklan keudeh. Ira kau kudu jok rekomendasi yang sangat penting. Peue peugah Dek Pat iji ragu. Bukan ureueng PD, kau nyang kuda nyong. Kadang keu jaweueb Imran. Hai, hai Presiden Bocah Halu, ka lheueh jijaweueb lé Dek Pat, nyan ka haba lôn telepon dua, ku pun nak giring lagèe droeneuh lé. Ka lheueh jaweueb bak lôn, bèk ragu keu lôn hai Imran, po trai droeneuh lé. Ka nak giring keunoe neuhue geudeh, droeneuh bak prinsip droeneuh ju, lawan-lawan ju sampai maté, hana urusan lôn. Keu meuseujid peue dasar droe keu ragu, keunan peue dasar peue makot bapak dua jua. Haba lôn bak telepon, karena nyoe ka sah Dek Pat, maka jih kupeugah bak umum lagèe nyoe. Haba, haba bak telepon, bèk nak giring opini teupeue khem beukhem ureueng. Presiden Bocah Halu droeneuh, keuneuk iem laju geudeh. Ilôn kan kupastikan, ilôn kan sah-sah mantong, bisa saja kudukung Zaki Manap. Meunyoe lagèe nyan ka peugah haba droe keuh, droe keuh mantong nyang uroe nyoe nyang fanatik buta terhadap Zaki Manap, uroe nyoe ragu keu Dek Pat. Nyoe deuh droe di cong panggong PA, bisa saja. Nyoe deuh droe di cong panggong PA, takue bajèe kumat kurang muyueb. Neukalon hana patéh. Kudukong-dukong, nampak pakai. Rekom-rekom kuprint. Lôn dapé Muzakir Manaf, rekom-rekom kuprint. Hanjeuet. Nyoe hanjeuet kupeugah. Nyoe pruh jih kuteubiet lôn. Hanjeuet. Dia na prinsip dalam politik. Bèk lagèe swing voter, ho nyang leumpuen keunan grup. Oke, prediksi droeneuh Pak Pres kan nyoe, peugen pesisir kan, kedua di pesisir. Barat Selatan kiban terhadap pasangan Muzakir Dek Pat? Pak Pres? Ai, ji bunoe, nyan kon saban-saban, meunyoe kai peugah meunan, nyan saban-saban beusoe doe nyan. Nyan jebakan Batman. Jadi, terutama beukantong hero secara analisa politik, lagèe Irwandi nyang punya power di lapangan. Nyoe taeu ho Irwandi akan memberi dukungan atau rekomendasi. Nyan cara pandang politik jih Muhammad Nazar. Nyan na kekuatan jaringan politik. Ho enteuk awak nyoe berkoalisi. Awak putih si meurambasée keu awak beusoe doe, itu apa saoh tan jih. Nyan keu teungoh jebak, teungoh jebak Batman hidup ureuëng-ureuëng bangai meuteugom. Jadi, bansa Aceh nyoe akan dinilai itu bahwa kiban awak nyoe kerja ngon tentera-tentera, mantan tentera-tentera nyoe. Yang ditampilkan tentera kon tentera terbaik. Yang ditampilkan tentera-tentera yang betul-betul hana wawasan. Profesor ureuëng kampus, rektor di likot Mualem pun tentera-tentera. Walau awak jaga-jaga likot pun harôh awak bri pendapat. Maka jih dah meuteugom bangai Presiden. Nah, jadi sinan keu Teungku Jupri, pilih hai nyoe keu Teungku Jupri, bèk teujaweueb droe keu biasa that awak droe keu cara berpolitik. Jadi nyang lôn peureulèe peugah uroe nyoe, takalon teuk Irwandi Yusuf ho mengarah dukungan. Nyan punya massa kuat. Jeulaih Irwandi Yusuf nyoe ka hana dukung pada Muzakir Manaf. Kon ka bangai Irwandi Yusuf ya dukung Muzakir Manaf. Ureuëng carông hana ya dukung ureuëng bangai. Nyang jeulaih ureuëng bangai akan dukung ureuëng bangai. Taeu teuk jumlah bansa Aceh. Padum na carông, padum na bangai, inan jeuet takalon dulu. Meunyoe meunan, Bawandi na tupak lagèe ureuëng nyan. Bawandi, Bawandi na yue. Tupak lagèe, tupak urat lagèe tak lagèe dah tupak gunong. Bawandi, Bang di dari UBA nari dah. Bak bunoe ka geuseu laén. Keruah lagèe meulanyang payah klik syaki, payah peuleun klik syaki. Klik. Bang Wandi, Bang Wandi payah telepon droe lagi. Peue klik, kira-kira kiban droe ngon Bang Wandi nyang ka geucek ombak awak droe, meuseunang awak droe bacut. Tapi betul memang di media sosial kan, Bang Wandi geunyatakan memang na geutelepon Pak Pres lé kejadian nyan. Ya, betul. Jadi, dan kemudian, keunoe Bang Wandi ka nyatakan sikap bahwa Bang Wandi hana geubri dukungan keu Muzakir Manaf. Peue kuabri dukungan keu jih awak bangai geutelepon droe ku. Peue kuabri bangai, bangai keu kèe nyan treuk. Ureuëng Aceh ka carông jinoe, peue jameun, bangai watée gohlom na handphone. Tulông rekam lé yue tiga, bék peugah malam teungoh hana Dek Pat ni. Tulông rekam lé nyang ka fitnah, ka adu domba, ya. Oke, oke. Kiban-kiban nyang siteupeu droeneuh, Bang Imran? Jadi, ateueh tanggapan Pak Pres, bahwa Bang Wandi hana geubri dukungan. Nyang droeneuh teupeu informasi. Bang Wandi, Partai PNA mendukung nyan bervariasi. Jadi, yang di Abdya geudukung Bupati Safar dari Gerindra. Yang di Aceh Selatan geudukung Bupati dari PA. Jadi berbeda, di Aceh Utara geudukung Bupati dari PA. Maka jih hana geubi rekomendasi, hana geubi umum ilée bak sekjen keu nyan, bah da musyawarah ilée. Tapi Bang Wandi ka lheueh geuduek ngon Mualem, lôn saksi. Peue teuma jak pancing-pancing lé Syeki, bék jak peucok, nak peucok. Preh lé dua uroe nyoe, preh lusa. Tak kiban. Oke, Bang Wandi hana geuturi Mualem. Kon ngon bak TikTok dua ngon Mualem Bang Wandi. Ngon bela-bela nyoe, nampung. Hai nyan kon ka lheueh peugah bunoe, ilôn pih ka kupeugah, Bang Wandi ka lheueh sampaikan bak lôn. Bang Najar kiban, Bang Saiful, dukungan terhadap, apa? Kira-kira menurut analisa droen selama nyoe? Hana geupeugah sapeue tentang nyan. Hana kamoe kalau membahas keunan sama sekali kalau. Droe, meusti dua tokoh nyoe nyang memang geubicarakan lé Pak Pres nyoe, berarti gohlom deuh secara nyata, tetapi mungkin Bang Imran bocorannya ka geuteupeue lah. Cuman takalon pasti jih tanggai 27. Pak Pres, na tanggapan laén, Pak Pres? Beleh, beleh. Bacut, instruksi bacut. Oke, oke. Bunoe Bang Jupri. Bocoran pulo, Waki Mualem Dek Fad, nyan ka final. Deklarasi uroe Minggu. Buat apa bocoran lo? Imran, terkait pekan dua tokoh tanyoe yang mendukung ke arah PA. Meunyoe Bang Najar hana dukung lo, meunyoe Bang Wandi geudukung Mualem. Tapi meunyoe masalah geuumum bak media secara resmi keudroe, preh lé, punya kepentingan lusa. Meunyoe Bang Najar hana dukung, nyan peugah aju. Tapi lo yakin, Bang Najar, ikan nyan geudukung Mualem ujong-ujong jih. Karena meunoe jih, ibarat tuboh nyang saboh, nyoe darah nyoe saho ureuëng peujuangan nyoe. Berbeda-beda jalan memang. Tapi meunyoe kon ureuëng peujuangan, meunyoe bansa provokator, adik muka merdeka pih provokator. Jih lagée nyan pemahaman jih. Cuma pakon berbeda-beda ureuëng nyoe, hai peureulée cit geutampilkan droe, kadang mampu di gobnyan, kadang mampu teungku jih lagée ureuëng nyan. Dokto, Apa Karya pih keuneuk tampil droe keu bak rakyat. Tapi ketika bak ujong, contoh lagée nyoe sabe Aceh Bang Jupri, tak merantau dua roe Jakarta. Deh gampông beungéh dua. Isoe ulôn mak igoe lé preman di Jakarta, neubantu ulôn. Hana dong raja Jawa. Meunan jih tipikal ureuëng Aceh, meunan jih ureuëng peujuangan GAM. Bang Najar GAM, Bang Wandi GAM, Mualem GAM, urusan mau laén. Iban cara geumeusaboh ureuëng nyan pakon teuma. Wan jeuet. Gampang that jeuet telepon likot nyan, pun tak peugah hana bak TikTok nyoe teuma. Lagée nyan nyoe pendapat lôn. Gét, na tanggapan Pak Pres? Peue tanggapan? Peue nyang tanggapi lé siang? Ka GAM, ka ini, ka bansa droe. Sang-sang laén kon bansa droe nyang tampil nyan. Peue peugah haji nyan? Peue aba-aba nangga ureuëng jika menyerah nyan? Iji mandum peujuang ureuëng Aceh, rakyat peujuang nyang leubeh rayeuk beujuang dah rakyat uroe nyoe. Jadi bék jak kotak-kotakkan iji seakan-akan nyan tok teuntera meunyeurah nyan nyang jeuet peujuang. Uroe nyoe mandum bansa Aceh beujuang. Cok bék adu domba lé, bék adu domba biasa nyoe minggu teunang. Lôn hana meungarah kuak-kuak peugah ureuëng laén kon GAM. Tapi ureuëng nyoe lé aku peugah. Nyoe GAM kiban kon GAM, mandum GAM nyang kon sidroe nyoe. Laén mandum. Hai nyang peue ka peugah sang-sang gak ka wakah tok GAM, laén kon GAM. Nyang kon basa-basa bangai nyang ka peugah. Uroe nyoe nyang peureulée peugah uroe nyoe, soe nyang mampu memimpin Aceh, nyoe keuh nyang uroe nyoe tatampilkan. Bang Wandi meunan cara seumike. Geutanyoe mandum cara seumike meunan. Muhammad Nazar lagée nyan. Maka tampil awak-awak nyang carông. Awak carông-carông tampil. Ha, jadi jauh. Di suka orang. Kalau peugah apa kan? Bang Jupri na simak kan? Jadi geugiri, dia laén kan GAM nyoe kan. Dia dah peugah lé tokoh nyoe. Dia datuk sikit. Ijai lah na datuk. Hala na jaroe na datuk. Cuma tapeugah kan yang lé nyoe lé. GAM nyoe. Seumike nyoe geupeureunoe ni Syeki, dan peugah bak ureuëng laén nak jeuet. Seumike mubudé mupadé. Nyoe basa Aceh geupeugah. Seumike pemimpin-pemimpin GAM, mubudé tentara-tentara GAM, aneuk muda Aceh nyang ka lheueh geupeureunoe nyan mubudé geukheun. Mupadé seluruh rakyat Aceh nyang bantu. Seumike mubudé mupadé. Nyoe kalimat jih. Nyoe neuingat, neupeugah bak awak laén, dan lalu. Hana mohom peugah pih. Awak droe keuh bék ka anggap awak droe keuh tok nyang GAM. Peue tajok sigoe treuk teuntra mampu tan ureuëng kai meuawa ngon Prabowo, meuawa Megawati, ureuëng poh bansa. Nyan rakyat kai teupeue, cuma awak droe keuh masalah ka bidukuan, bidukuan bék sakakan ureuëng laén kon GAM. Nyoe nyang maksud. Inoe mandum bansa Aceh uroe nyoe beugatu kueh roh. Muawa ngon Megawati, muawa ngon Prabowo, nyoe berbicara dalam konteks perdamaian. Ketika berbicara di luar perdamaian, Aceh hana damé, ngon peue muawa ngon até paléh nyan. Ketika nyoe perdamaian, nyoe di sinoe hana lé atra nyan. Arti jih barokon keu geutanyoe ikheun separatis, GPK, pemberontak. Pakon hana ikheun lé uroe nyoe? Dihargai perdamaian. Geutanyoe pih meunan. Uroe nyoe ka damé, tahargai perdamaian. Barokon sipak. Ah, nyoe hana peue ka peutamong akai kah bansa. Peutamong akai lo, bansa Aceh meudarah. Bansa Aceh meudarah ateueh lhèe droe keukuasaan nyan. Bansa Aceh. Meunyoe damé, peugah haba lam damé. Bék siliek keunoe, peusiliek keudeh. Droeneuh GAM bateue. Wilayah teu, sagoe teu. Hana mupat, sagoe bandum. Itu, peue nyang kai peulaku ngon putih meudaké manang kon ya ba meusin anggô keunan nyan. Keuneuk ya peutamong transmigran, ya peutamong GRIB, ya peutamong preman. Nang ka teupeue roh geuh, rakyat Aceh peukira lagèe kah putih, lagèe kah awak-awak beusodo, awak pulai-pulai jabatan. Demi jabatan ka peuhanco bansa keudum. Ka peuhanco peujuangan. Nyan narasi leumoh, rakan-rakan. Nyan narasi leumoh. Lôn peugah meunoe. Berbicara Aceh Merdeka. Narasi leumoh, kakira. Lagèe pikiran awak droe keu leumoh-leumoh. Awak Aceh ada peue ka peuleumoh. Awak kreueh, kreueh, kreueh. Narasi Presiden Boco, nyoe narasi meuteugom plus hana wawasan nyoe lagèe nyoe, lagèe nyoe tanggapan. Iji nyan damé-damé dah peugah haba. Bapak Presiden, Bapak Presiden, nyan damé. Tapi nyan hai preman, preman si Hercules, yang meuwa-wa ngon bansa roh itu meuwa-wa lé. Gimana peugöt? Ka damé. Itu keres mentang meuwa-wa ipat TJ punan iho jak. Meuwa-wa ketika ka damé, hana urusan. Hai, Vladimir Putin, meuwa-wa je meunyoe ka merdeka, meunyoe sudah meuwa-wa. Meunyoe hana merdeka, meuwa-wa. Meunyoe hana selesai masalah Aceh, meuwa-wa. Presiden Chechnya meuwa-wa. Dia angguk-angguk kena Jakarta. Maka jih dok antina tarék bacut, bèk gadon baju pukoe Jawa inan, tarék antina bacut nak panyang. Damé hana turi, prang hana turi. Bangai droeneuh. Nyang keubeuna meutan awak politik beusodo. Iji kira bang kamoe nan ka politik. Nyang ka iba meusin, meusin angguk nyan. Meusin angguk, datangan angguk. Kon nyang gata lôn peuleumah lom. Nyoe nak mangat, nak mudah geupahami. Damé lagèe nyoe peugah haba. Prang lagèe nyoe. Jadi rakyat hana ka peugah ya wakah ka itu, oh. Kakira ureuëng Aceh awak droe keutok. Awak droe keutok bangai-bangai meuteugom. Bèk na giring-giring nang udé. Tidak, uroe nyoe nyang mampu meugombok dunia. Pengikut Husaini Hasan, geupeugah lé Husaini Hasan, roh han geutueng lé, ka geupeucat, han geutueng lé. Ya, bah. Jadi, meunyoe memang hana takui damé, ho lôn jak payah ba diplek Bang Jupri, sagai meurumpok TNI, dok muka bèk meurumpok. Karena ka damé, urusan lôn ilèe ka damé. Meunan di Mega nyan, tukang teken darurat, tukang wakil. Tapi ketika ka damé, konteks meuwa-wa ureuëng poh bansa, damé taselesaikan masalah Aceh beutuntas. Di oleh ureuëng-ureuëng carông. Konteks selesaikan di tanyoe ureuëng nyang mandum angguk. Malam nyoe lambek neuklik, ilong dua, ilong boh manok weng kan, nyang wapeuh bèk kujéh bunoe. Ha. Jadi bèk neuklik nyoe, darah sile nyoe bèk neuklik. Kan sang soal meuwa-wa kan, Pak Pres bina meuwa-wa kan. Peue? Hai, peue meuwa-wa ya awaknyan ngon peutepoh kan kalon, peue lom meuwa-wa ngon laén kon ureuëng cok keubijakan. Nyoe kon panglima nyang kai pakai biaya pramuka, dia ya ba preman lom keunoe, grip. Ya ba preman lom watèe. Rata-rata di pi nak peugah lom tokoh. Hai, peue urusan lôn ngon tokoh. Ni. Jak bak Muldoko. Pane na lôn urusan ngon Muldoko? Lôn soe lôn? Soe lôn? Lôn hana urusan sapeue ngon peujuangan nyan ngon panglima. Ilôn bansa Aceh nyang uroe nyoe mantong dong bak garéh peujuangan dan ingin Aceh nyoe beuna saboh perubahan. Ilôn bansa Aceh nyang bangai. Bansa Aceh nyang mengalir darah Snouck Hurgronje nyang keudroe. Snouck Hurgronje na meukawen di Aceh, na meukawen di Bandung, neubaca sejarah. Nyan Snouck Hurgronje Belanda nyang jak murno ileumèe Islam. Hana tamong Islam. Hai, nyoe nyang peureulèe peugah uroe nyoe, geutanyoe ureuëng carông le that di Aceh, pakon geutanyoe nyang bangai meuteugom tasak-sak droe sinan. Nyoe nyang peureulèe peugah. Nyang meuteugom bangai, ya, meungon ngon Siti Menimi, yak mita pat isom udé GAM. Lé nyan meunyeurah jok keu bin. Nyoe nyang paléng nyang keudroe. Peue kaya urusan lôn ngon Siti Menimi, Siti Menimi urusan Siti Menimi. Kon Siti Menimi nyang rayeuk masalah uroe nyoe. Nyang rayeuk masalah di Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Nyang bukan teupeu lôn. Dia damé nak mita budé, nak jok keu bin. Tipak ya, bak igoe tipak nyang meukeue. Bèk na peugah nyoe deh, nyan ka kai teupeu lé bansa Aceh, satok habéh ku boco bak lôn. Idroe neuphok kap binaan Kodim pun neuprak eh. Ha, leupah ngon lôn ka boco truk neu, awak laén jeuet neupeungeut droe. Saya GAM, lôn GAM tokoh seki. Pu GAM ipat Bandung, peurumoh ban lhèe boh Jawa. Iban cara GAM keunoe lôn teun keunoe lôn, ya GAM. Hai, meukaji singoh lôn, ilôn barô lheueh kuteubiet rekomendasi presiden, ka eu goncang duman. Goncang duman. Setrok hana trok bak deklarasi, bak pendaftaran nyan. Beugatu peue roh. Eh, lé ka peunoh, eh, ka peunoh luweue neurah lé rekomendasi ron hal lagu. Tinta meuh kupeugah rekomendasi singoh. Bèk ka kira hal lagu. Kakalon keudroe singoh.